تسبیح نا لائق اودے فقط، مختار و مالک اودے فقط۔ نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم، اما بعد۔ اسہ چکر اس نبی سائیں اسہ مجلس اسے ٹی صحابہ تو تولوک اسک، تو او ٹائما اسہ بندغ اس اوفتا مون آن گدرینگا، تو نبی سائیں صحابہ تے پارے، من سر ان ينظر الى رجل من اهل الجنة فلينظر الى هذا، کہ اگر کس اسے دنیا ٹی جنتی بندغ اس ہروئی ءِ تو دا بندغ ءِ ہرے۔ مجلس ختم مس تو اسہ صحابی اس پارے کہ ای کاب داڑان ہرفو کہ دا خواجہ انت عمل اس کرینے ہرانا وجہ غان نبی سائیں دنیا ٹی باقاعدہ اودے جنت نا خوشخبری بنفے۔ چنانچہ ہنا اونا اراٹی سر مس تو ہرفے ای آن تا خواجہ دا خبر ایتک کہ نی انت عمل اس کرینس، ہرا عمل نے اللہ تعالیٰ ءِ، اللہ تعالیٰ نا حبیب ءِ پسند بسنے، ہرانا وجہ غان نبی سائیں اینو صحابہ تا مجلس ٹی باقاعدہ نے جنت نا خوشخبری بنفینے۔ تو او پارے کہ کنے تو کنا کوئی عمل اس یاد افک، ہاں، البتہ اسہ ہندنو عمل اس ارے، شاید اللہ تعالیٰ ءِ ہمو عمل کنا پسند بسنے، نبی سائیں ءِ ہمو عمل کنا پسند بسنے، ہرانا وجہ غان نبی سائیں دنیا ٹی کنے جنت نا خوشخبری بنفینے۔ تو ہرفے صحابی کہ او انت عمل اسے، تو او پارے کہ ہرا ٹائما شام ئنا بستر غا تینا بریوہ، خاچنگ نا ارادہ کیوہ تو اللہ سائیں آن اسہ دعا اس خواہوہ، او دعا دادے کہ اے رب سائیں، ہرا ہرا بندغاک کنا زیہا ظلم کرینو، ہرا کنا حق ءِ خلکنو پھلانو، ای او کل ءِ باقاعدہ معاف کریٹ۔ رب سائیں نی بھی اوفتے معاف کرک۔ تو کنا ہندا دعا ءِ، شاید اللہ تعالیٰ ءِ ہندا دعا کنا پسند بریکک، نبی سائیں ءِ پسند بسنے، ہرانا وجہ غان نبی سائیں دنیا ٹی باقاعدہ کنے جنت نا خوشخبری اور سرٹیفکیٹ تسنے۔ تو کنا عزیزاک دوستاک، دا کوئی معمولی ءُ ہیت اس افک، معلوم مسک کہ تینا دشمن ءِ، تینا مدعی ءِ معاف کرنگ، اوڑتو درگزر نا معاملہ کرنگ، عفو درگزر نا معاملہ کرنگ، دا اللہ تبارک و تعالیٰ نا خڑکا اسہ بھاز بھلو فضیلت والو عمل اسے۔ اصل اٹی دا معاف کرنگ در حقیقت اللہ تعالیٰ نا صفت ءِ، غفور الرحیم اللہ تعالیٰ نا صفت ءِ، لیکن اگر اللہ تعالیٰ نا مخلوق اس ہرا ٹائما دا صفت ءِ باقاعدہ دا صفت نا زیہا عمل کیک تو اللہ تبارک و تعالیٰ ءِ ہنداخہ پسند بریک کہ اللہ تعالیٰ تینا نبی نا زبان اٹ دنیا ٹی باقاعدہ اودے جنت نا خوشخبری بنفکک۔ ہندا وجہ نبی سائیں پین تینا حدیث اسے ٹی پارے، صل من قطعك، کہ ہرا سیالاک نے آن سیالی ءِ کشکرہ، ہرا سیالاک نے آن سیالی ءِ پرغرہ، نی اوفتو زبردستی واپس سیالی کرک۔ واعف عمن ظلمك، کہ ہرا بندغاک نا زیہا ظلم کیرہ، نا حق ءِ خلیرہ پھلیرہ، نی اوفتے معاف کرک، اوفتو درگزر نا معاملہ کرک۔ واحسن من اساء اليك، ہرا بندغاک نے تو برائی کیرہ، نی اوفتو جوانی کرک۔